अरे भैया, अरे काहे, काहे, काहे? चली बीन ली, एकदम काम, काम हो भी यही लाग गए बाटे। का जानी केतना काम घर मा रहत है, काम से छुट्टी ना मिले घरे में। चली बीन ली, नाहीं का खाई है। बुढ़ऊनो भगवती काटू का जानी कहाँ चला गया। उनको तो पो भुलाई गए, बड़ा काम रहत साला, दिमाग से उतर ही जात है। चली बनाई ली, भेज दी चक्की पा। और का करत हिया? ए भैया, तू? आ, देखा भैया, ये ना का करा है। अरे के है? अरे। वहाँ बैठा जात है सामान मा। हम ना बैठब तो का खेतारी जा बैठे? आज जब पहचानते रहे ना, कैसे बैठ गया आई के? वाह भैया, सही है। डाई वाई करा के ही पहचानत नाहीं ना। ना। हाँ, तो कहाँ पहचनबू? जब हमेशा बुढ़ऊ बुढ़ऊ कहे आया है, हमेशा बाँधे रहत रहे ऐसे। अरे मोरे बाप। अब पहचानू? माई। तो बाबू है का? अरे बाबू, अब ना का तू करे, एकदम लौंडा बन के घूमत हा के। अरे तो बुढ़ाई ना। तोरे चक्कर मा, तोरे। हमरे चक्कर मा? और का? काहे हमरे चक्कर मा घूमत हा लौंडा? देखा ता, बूढ़ा मर गई ना। तो दूसर बियाह करवइया हा का? और का? अरे बुढ़ाई दाँव के पसंद करे? तू है ना। हम? हाँ। पगलान हा का? काहे का? अरे मोरी माई, घोर कलयुग, कैसे बोलत हय? ओमे बोले का बा? रुको जरा, सबर करो। हमारे पास बहुत ज्यादा जायदाद है, पता है? का करब जायदतिया? बुढ़ाई दाँव जात तोका लेके घूमे का? कहूँ घुमाऊ लायक ना, ना तोरे साथे। ए, काहे बुढ़वा से बियाह करे यहाँ। आ बल्या, आजकल बुढ़वे के तो एकदम तरक्की पा होनी सब। अब तू हमार बेइज्जती करती है। चला एका जल्दी जल्दी पछोरा ओछोरा, चला काटे का हवे। हम काटे ऊटे ना जाब, हमरे धूप लागत है। बस होइ गा, धूप लागत तोरे? हाँ। बड़की बुढ़ा बड़की ना लगी है। जा, का पे काटा भी ना। हम कुछ काटे ना, भी ना। शांति इतना चला। वैसे घर मा काम रहा, चला काटा बीना वहीं। सब क्या देखना पड़ रहा है, अच्छा है मैं अंधा हूँ। जा, बियाह कइ ले दूसर, वही बूढ़ा क बोला लावा, उन्हें काटिहें बीनिहें, हमरे बस के ना, हम कइ ना पाउब। शांति चली चला, हमरे गुस्सा ना लगाओ जा। हम जाबो, समझो कि बना नहीं? बताए देत ही साफ, तो आया हा हियाँ लौंडा बन के हमका लाइन मारे भगवती काट। का दिमाग हमार खराब ना चलती है कि हम तोका लाइन मारा, हम तोसे बियाह कर डाल ना एक हाथे। हमसे कह दे, सही बोला। अब केतना और कैसे सही बोली? गुलाब उलाब लेके आई का? अरे मोरी माई, कैसे कहता? अरे मनई गाँव देश देखे का सोचे? अरे ता गाँव देश कै ऐसी तैसी, गाँव देश कुछ ना सोचे। केहू कहे देखा चला, कम से कम बुढ़ौना बियाह कै ली। नाही, सब कहिहैं बौरान है बुढ़ौना। तो देखा। माई रे। केहू कुछ ना कहे, तू जल्दी हाँ कहा, बस जल्दी से हाँ कहा, जल्दी से कहा हाँ। चली, चला जल्दी से आवा चली। देखा भाग जा, ना, मैंने हमका जानते ना है। का कइ लेबू, का कइ लेबू, का जानते नाहीं? अरे मोरी माई, पगलान उगलान तो पगलान उगलान ना, चला, हम जल्दी बियाह का करिए तो बस। हम बता, बताइबे। कहाँ पगला जाती है? जात है कि नहीं? कहाँ? जा, हियाँ से चला जा, कहत ही। हम ना जाबे, तोका साथ ले, बस बता देते। पागल ओगल होइगा हा, दिमागवा से एकदम क्रेक होइगा हा। चाहे जौन कहा, हम जाब ना बस। जा ना, जात है ना। देखा, हमका छेड़ा ना करा, खुद ही हाँ, आ, मोरी माई हो। तोरे शर्म ना लागत, तू एक ठी आदमी छेड़ा तू? तू छेड़त हा कि हम छेड़त ही? हम पूरे गाँव वाले जाए जाए चिल्ला चिल्ला बताए देब, अरे बताए मोरी माई, का सोची? हाँ। जात है ना, अब हम मारे लागब, कहत ही मारे लागब। छेड़त हिया, शर्म ना लागत तोरे? हम ना जाब, कहूँ ना जाब। रुका। अरे भैया, अरे काहे, काहे, काहे मारत हिया? पहले ई तो बताओ। बौरान है का, पूछत है काहे ताई मारत ही? चला जाया। कहाँ चला जाई तोका छोड़ के? चला जा, नाहीं तो हम गौना वाले गुहार लगा देबे। गौना वाले गुहार लगा देबू? हाँ। काहे, गौना वाले तोका छेड़े है का? नाही, बता देब बुढ़ऊ हमका छेड़त हा, जौन तू हमका बदनाम करत है ना, हम तो पूरा पोल पट्टी खोल देबे, बता देत ही। कुछ ना, तू ऐसे कह अबे तो कौनो से बता देबे, चला जाया भगवती। जा, जेसे बतावे का बता दे, हम तोसे बियाह का कहा तो है, बस। ये छेड़े बौरान। ये गोहूँ के तरीका हम यही जान ल्या। जैसे गोहूँ घुन परा रहत ना, वैसे तोरे पीछे परा रहब, जान ल्या, छोड़ब ना हम। अरे मैं चला जा भगवती, कब नहीं मार दिया। हट जा हियाँ से, जा भाग, मैं आ तू धरू। बहुत बुढ़ऊ हरामी है। भगवती काटे बा। बतावा, मनई सोचे, बुढ़वा है। आवे ये, आवे तो इनका बताई था, है जा धरू का। बतावा, बुढ़वा है के छेड़त है, अरे मोरे माई, गौना वाले सोचिहैं तो काव करे।